As you're aware that we have put up two committees specifically to look into the Khasi Jaintia and the Garo tribe. Ka pha kin ba kin da leh scientifically mo, kin da bek ïa kita ki theory, kin da pynshong nongrim na kita ki theory kiba phær ba phær, kumno ban lah pynsei ïa kata ka shaphang thymmei jong u Khasi ka jin ta la pha chi pun he. Da·o Chief Minister-ni dingtangmancha program tari nga pa chok madan research program. A·chikrangni aro Khasirangni, uamangni ma·ambiko sandina gita dakani kamara. Skanggipade, ong·gipa anthropological perspective-ko ra·bagen, iangan angan nika, A·chik jat aro Khasi jat badia songoni manchaiba ha, badia songo uamang songdongchengachim. Uarangko sandi ni, iarangko tikna gita man·gen. Gnigipara jatni itihasni gimin. Banoni maidake a·bachengachim, a·bachengani man sang cha ngomang ba, matna dipet jatni itihasko uina gita, nambate uina gita, aro ong·e uina gita, aro ua uiachi, maiba nambatatanirangko, ban maiba ong·gija segiminrangko, ba chanchiarang dongangode, uarangko nambatatna gita man·gen ia chanchia. And do a detailed research, including DNA mapping, including different linguistic linkages, cultural linkages, to document different aspects of both the Khasi Jaintia tribes and the background and also for the Garo community. Ynne ka sngi da mih i pynbat na ka BJP wa ki kor EVM da chah kah nama block ki ha ki katto katni ki polling booth ha Falta Assembly Constituency ha ki election MLA ha West Bengal. U kyrtong ka BJP u Debangshu Panda da kam u wa ki thaw wow khñion wa em harud ka chap ka BJP ha ki kor EVM da chah kah ki deiwa tbiah tip wow khang ya kiwa thap vote wow jied ya ka party. U Panda da pynbat wa yeini da leh da kiwa kreh ka Trinamool Congress deiwa kah ya ki thaw khñion ka BJP ha ki katto katni ki EVM. Da chooh chooh da pynbat wa ha ki katto katni ki polling booth ki thaw khñion ka BJP ym em kreh kam ki dei miat. U heh ka BJP u Amit Malaviya da ong wa da chah kah i thaw khñion hei pyrtuid u Panda wa ka chap ka BJP. Deiwa ong wa ka Mamata Banerjee kwah ka u yada ya u Jehangir Khan u man u dohmok wa yakhun na ka TMC ha Falta ha Diamond Harbour. দেখে যান, আপনি আসুন এদিকে, আসুন, আসুন, দেখুন তিন নম্বর বোতামটা ব্লক করা আছে কিনা। ব্লক করা আছে তো? ব্লক করা আছে তো? তিন নম্বর ব্লক করা আছে তো? দেখে যান তিন নম্বর ব্লক করা আছে কিনা। ব্লক করা আছে কিনা দেখে যান। ব্লক করা আছে তো? ব্লক করা আছে তো? আছে তো? আপনার কি নাম কি? দেখি, আইডেন্টি কার্ড দেখি। আইডেন্টি কার্ড দেখি। ইভিএমটা দেখুন, ইভিএমটা বোতাম বন্ধ। বোতাম বন্ধ, বিজেপি বোতাম বন্ধ। বন্ধ। ইনি হচ্ছেন, এনারা হচ্ছে, এনারা আছেন, পুরো বন্ধ ইভিএম। भाई साहब देख लीजिए, ईवीएम ब्लॉक किया है बीजेपी का बटन। ईवीएम पूरा, पूरा बंद है। ऐसे, ऐसे वोट चल रहा है, ऐसे, ऐसे वोट चल रहा है बीजेपी का। अब हटाइए, हटाइए ऐसे। সাসপেন্ড করে ছেড়ে দেবো একদম, সাসপেন্ড করে। সব কটাকে সাসপেন্ড করবো একদম। সব কটাকে সাসপেন্ড করবো একদম। সাসপেন্ড করবো সব কটাকে। সব কটাকে সাসপেন্ড করবো। কোনো ইলেক্টর কিছু বলে? সব কটাকে সাসপেন্ড করবো। বসে বসে এই করছেন, সব কটাকে সাসপেন্ড করবো একদম। সব কটাকে, এই নিয়ে যাচ্ছি আমি। সব কটাকে সাসপেন্ড করবো। সব কটা। আর তুমি ভাই কে আছো? কে আছো তুমি? তুমি এখানে কি করছো? এই, অ্যারেস্ট করুন। অ্যারেস্ট করুন একে। অ্যারেস্ট করুন, কি করছে? ঠিক আছে। আপনারা কেউ জানেন না তো? আপনি এই, এই কে? ফার্স্ট পোলিং আপনি? আপনি জানেন না? একটা ইভিএম এতে আছে, ইভিএম চেক করতে হয়। হ্যাঁ? আপনি দেখলেন তো ব্লক করা ছিল? হ্যাঁ, দেখেছি। ব্লক করা ছিল, দেখেছেন তো? আপনারা দেখেছেন সবাই ব্লক করা ছিল? ব্লক করা ছিল? দেখেছেন তো? দেখেছেন তো? ঠিক আছে।